Bhante, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekuposathā, saṅgho taṃ sīmaṃ samūhanati samānasaṃvāsaṃ ekuposathaṃ. Yassāyasmato khamati etissā sīmāya samānasaṃvāsāya ekuposathāya samugghāto, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Samūhatā sā sīmā saṅghena samānasaṃvāsā ekuposathā, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me āvuso saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippavāso sammato. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ ticīvarena avippavāsaṃ samūhaneyya. Esā ñatti. Suṇātu me āvuso saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippavāso sammato, saṅgho taṃ ticīvarena avippavāsaṃ samūhanati. Yassāyasmato khamati etassa ticīvarena avippavāsassa samugghāto, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Samūhato so saṅghena ticīvarena avippavāso, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me āvuso saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekuposathā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ samūhaneyya samānasaṃvāsaṃ ekuposathaṃ. Esā ñatti. Suṇātu me āvuso saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekuposathā, saṅgho taṃ sīmaṃ samūhanati samānasaṃvāsaṃ ekuposathaṃ. Yassāyasmato khamati etissā sīmāya samānasaṃvāsāya ekuposathāya samugghāto, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Samūhatā sā sīmā saṅghena samānasaṃvāsā ekuposathā, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me āvuso saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippavāso sammato. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ ticīvarena avippavāsaṃ samūhaneyya. Esā ñatti. Suṇātu me āvuso saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippavāso sammato, saṅgho taṃ ticīvarena avippavāsaṃ samūhanati. Yassāyasmato khamati etassa ticīvarena avippavāsassa samugghāto, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Samūhato so saṅghena ticīvarena avippavāso, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me āvuso saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekuposathā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ samūhaneyya samānasaṃvāsaṃ ekuposathaṃ. Esā ñatti. Suṇātu me āvuso saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekuposathā, saṅgho taṃ sīmaṃ samūhanati samānasaṃvāsaṃ ekuposathaṃ. Yassāyasmato khamati etissā sīmāya samānasaṃvāsāya ekuposathāya samugghāto, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Samūhatā sā sīmā saṅghena samānasaṃvāsā ekuposathā, khamati saṅghassa, tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Namo tassa bhagavato, namo tassa. Suṇātu me āvuso saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippavāso sammato. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ ticīvarena avippavāsaṃ samūhaneyya. Esā ñatti. Suṇātu me āvuso saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippavāso sammato, saṅgho taṃ ticīvarena avippavāsaṃ samūhanati. Yassāyasmato khamati etassa ticīvarena avippavāsassa samugghāto, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Samūhato so saṅghena ticīvarena avippavāso, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me āvuso saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekuposathā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ samūhaneyya samānasaṃvāsaṃ ekuposathaṃ. Esā ñatti. Suṇātu me āvuso saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekuposathā, saṅgho taṃ sīmaṃ samūhanati samānasaṃvāsaṃ ekuposathaṃ. Yassāyasmato khamati etissā sīmāya samānasaṃvāsāya ekuposathāya samugghāto, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Samūhatā sā sīmā saṅghena samānasaṃvāsā ekuposathā, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Very good. ကျောက်ခဲတွေကို ပြရမယ်။ We need to remove silun, silun. Okay. Every Sayadawgyi, you can come here. ဟိုရော ဒီဦးကြီးမလို့ ရာတော်တော့ ဆရာမတော့ ရွှေလေ ရမြေထောက်ကြဘူးလား Owe. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Eh, siaro re chole ya bhai, siaro re chole ya bhai. Madu dai ago. Te dai dai ga gole jen ho, ami dibi check na hina mi rod rode iye hotta beba hinale ami hille jana pore, gatun gurinei ami indi side side iyeni aro hama majo bhag gocche. Nana mui diyan lageye bole. Te tumi jodi mone goro de bana siyan ole siyan noi, eni gul guri sir hona gurinei ami khama baja dei. Te tumi bekkune dego para gurinei uri, te eni uri goron, ei se hiju bagi ragi dede. Ikkun olode mul siman gora obo. Ami iyan siman guribonge, sero hittedi bekkan jagat gocche de jidu guri ejir, ami pasan nimitto ortat pattor loi gocche. Ei jaganot pani jehetu thai, ami ibe udok nimitto guribonge, ortat pani nimitto loi siman banebong. Ei he mane agede bidire pore de guribo, pani bodolun. Ibe bekkun bidire pore de guribo, iya bare oi jeyegoi. De guribo. Searani gono guri bojo. E pudigun bekkun bidire pora puribo je. Ibe bare oye. Ei je, se pani bodol hoide igun bekkun bidire pora puribo. Na, na, bidire, bidire, bidire indi. Gattuno indi, indi. Ei bidire pore doi. Ei je, pani bodolun. Tabore ami khama baja jeun committee manuchunore onurot gora, jara hoda ebar hoda bidire sugi agon doi, siunore phone guri hoi dibo, ami kuno siman guribong, tara alert thebar lai. Ei ene puro purei do. Hela hela guri dubi. Dai, iyen, iyen dubi bekko. Ei, iyen no dai, iyen no dai. Ikko hodai hoi nai ba, sate nai ba ede. Ikko kamma basa guribe ikkunu. Bone dade bojo. Hoda no hobade. Tenga, tenga don noi de, don noi de. O Raglo mamu, ibe ekka di dicchoi na, se hubot don noi di, hosto datu don na honni. Hubot don, pojebo ekka di dicche. Dai tekke poje de. Hello? Iye, te ikko berebo aro. Sot sutro hoduri bego satte no paribe si. Hubot bojibe boj. Undi bacche tomma dai ni. Satte no paribe, satte paribe den mela dim si. Jo. Nai te no pariba. Hoda no oibar. Bak, bacchi de. Ha? Tale ami suru guribong. Hacche ami bhantegun ebong dayok dayikune Namo Tassa dinei suru guribong. Tumi ama loge tinbar Namo Tassa hoi pariba. Ar khoma bajabo sajone dayok dayikune sadhubad di pariba. Arekkan hoda, khama baja gotte solak ama iyot agede bhante uno mobile-o hoda hona hutte hutte gorana, mo udi hono ekkan sobdo bar ole khama bajabo poripunno no obo. Bekkune juro guri hakkon hoite thebo. Ebong jara sroddhaban dayok dayika, upasok upasika, tumi iye sima anor ecche Buddho sasonor odhikari obolla jara bacche agogi, hosto guri agogi, senotte iyani jara khama baja suniba, tara iyo hi nang hoide punyo oi, se punyo ani loge loge gone gone mane muhurte muhurte tumi punyo ani peba. Sroddha gurinei guri sunyo ar hoda batta no hoyo. Bhante uno hi nang hoide binito prat bhikkhu songhore onurot gorongor, hi nang hoide jeno hoda batta no hon, tara juro guri ta puribo. ကဲ သံဃာတော်အရှင်သူမြတ်တို့ ဘုရား။ ဘုရားတပည့်တော် အခမ်းအနားအစီအစဉ်များကို လျှောက်ထားပါ့မယ် ဘုရား။ သာသနာတော်နှစ် 2569 ခု၊ ကောဇာသက္ကရာဇ် 1389 ခု၊ 15 ရက် 1 လ 2026၊ ကြာသပတေးနေ့ပါ ဘုရား။ မဓုရတ္ထဝိလာသိနီ သိမ်အခမ်းအနားပါ ဘုရား။ အခမ်းအနားအစီအစဉ် တစ်၊ နမောတဿ သုံးကြိမ်ရွတ်ဆို၍ အခမ်းအနားဖွင့်လှစ်ရမှာ ဘုရား။ အခမ်းအနားအစီအစဉ် နှစ်၊ နိမိတ်ဆောင်မည့် ရဟန်းတော်များကို နေရာချထားရမှာ ဘုရား။ အခမ်းအနားအစီအစဉ် သုံး၊ နိမိတ်ကြားရမှာ ဘုရား။ အနီးနည်းနဲ့ အရှင်ဝဏ္ဏလင်္ကာရ၊ အရှင်သန္တာထိက မဟာဝိဟာရကျောင်းတို့ ဖြစ်ကြပါသည် ဘုရား။ အဝေးနည်းဖြင့် ဥက္ကဋ္ဌဆရာတော်ကြီး ဘဒ္ဒန္တကုသလပိယ၊ ဘဒ္ဒန္တပိယဒဿီ ဆရာတော်ကြီးတို့ ဖြစ်ကြပါသည် ဘုရား။ အခမ်းအနားအစီအစဉ် လေး၊ နိမိတ်ဆောင်မည့် သံဃာတော်များကို မိမိနေရာသို့ ပြန်ခေါ်ရမှာ ဘုရား။ အခမ်းအနားအစီအစဉ် ငါး၊ ဆောင်ခဲ့သောဆန္ဒကို သံဃာတော်အား လျှောက်ထားရမှာ ဘုရား။ အခမ်းအနားအစီအစဉ် ခြောက်၊ သိမ်သမုတ်ရမှာ ဘုရား။ ပထမ ကမ္မဝါဆရာတော်များမှာ အရှင်မဟိန္ဒာလင်္ကာရ၊ အရှင်ဝဏ္ဏလင်္ကာရ၊ အရှင်သန္တာထိကတို့ ဖြစ်ကြပါသည် ဘုရား။ ဒုတိယ ကမ္မဝါဆရာတော်များမှာ ဥက္ကဋ္ဌဆရာတော်ကြီး ဘဒ္ဒန္တကုသလပိယ၊ ဆရာတော်ကြီး ဘဒ္ဒန္တပိယဒဿီ၊ ဆရာတော် အရှင်ဓမ္မသီရိတို့ ဖြစ်ကြပါသည် ဘုရား။ တတိယ ကမ္မဝါဆရာတော်များမှာ ဘဒ္ဒန္တဇိနပိယဆရာတော်ကြီး၊ ဘဒ္ဒန္တဉာဏဗောဓိဆရာတော်၊ ဘဒ္ဒန္တဥတ္တမဇောတိဆရာတော်တို့ ဖြစ်ကြပါသည် ဘုရား။ အခမ်းအနားအစီအစဉ် ခုနစ်၊ ကြွလာသော သံဃာတော်အရှင်သူမြတ်များမှ ဒကာဒကာမတို့ မေတ္တာရှေ့ထား၍ မေတ္တသုတ် ပရိတ်တရားတော်များ ချီးမြှင့် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရမှာ ဘုရား။ အခမ်းအနားအစီအစဉ် ရှစ်၊ ဥက္ကဋ္ဌဆရာတော်ကြီးမှ ဒကာဒကာမတို့ ငါးပါးသီလနှင့် သိမ်အောင်ကြောင်း အနုမောဒနာ ဩဝါဒ ချီးမြှင့်ရမှာ ဘုရား။ အခမ်းအနားအစီအစဉ် ကိုး၊ ဗုဒ္ဓသာသနံ စိရံ တိဋ္ဌတု ရွတ်ဆို၍ အခမ်းအနား ရုပ်သိမ်းရမှာ ဘုရား။ Thale ami nomotosso dinei suru guribong, patte. Ditiyo bo olode, ama ei simaganor nam oyede Madhuratta Bilasini. Simaganor nam Madhuratta Bilasini. Tar pore olode ami nimitto un, ami jiun jiun bhante unor namani thik gochche, bhante un siyot jebak nimitto un degei dibar lai. Tar pore olode nimittor pore olode kama baja suru obo. Ami tin group-e tinjon tinjon gurinei so tin no jone kama baja guribong. Tar pore olode Buddho sasonor sribiddhitte bekkunor hito mongolotte ami Moitri Sutro songho dara ami sutro pat guribong. Tar pore olode hi nang hoide ama Mizoram Bhikkhu Songho Sobhapoti Kusola Priyo Bhante tomare Mongol Sutro ebong ei siman utsorgo guri dibo. Ebong lastedi olode dayok dayika ebong Bhikkhu Songho milinei ami Buddho sasonor sribiddhi kaminei Buddho sason sirojibi ok gurinei guri onusthanan sej guribo. Iya, bare dia. ဟုတ်ပြီ ဘုရား။ အခမ်းအနားအစီအစဉ် တစ်အရ နမောတဿ သုံးကြိမ်ရွတ်ဆို၍ အခမ်းအနားဖွင့်လှစ်ပေးပါရန် လျှောက်ထားပါသည် ဘုရား။ Bekkune dayok dayika bhante Bhikkhu Songho soho ami nomotosso bekkune ek loge hobong, bekkune ho. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. အခမ်းအနားအစီအစဉ် နှစ်အရ နိမိတ်ဆောင်မည့် သံဃာတော်များကို ထားရမှာ ဘုရား။ ဘုရား ဘာ၍ အရှေ့အရပ် အရှင်ဥစေတ ကြွပါ ဘုရား။ သိမာယ ဒုစရယ။ အရှေ့တောင်အရပ် အရှင်ပညာသာမိ ကြွပါ ဘုရား။ တောင်အရပ် အရှင်ဉာဏဗောဓိ ကြွပါ ဘုရား။ နော်။ အဲ ဘယ်မှာ လူတွေ မကြည့်ပါဦး။ ရှင်းပြပေးမယ်။ ဘယ်မှာလဲ။ မောင်ဘလူး ဘယ်မှာ။ ဒီက ဦးစီးတပ်နဲ့ မှာပါလေ။ အဲ နေ။ ညမကြည့်၊ လူတွေ မကြည့်လိုက်။ နေဝင်လာ၊ နေဝင်လာ။ ဘယ်မှာပါလဲ။ ဘယ်မှာလဲ။ နေ၊ နေ။ ဒီနေ့ အဲ ဦးစီးနဲ့။ ဦးစေတ၊ ဦးစေတ၊ ကွဲရီမ၊ ဦးစေတ၊ မှားမယ်နော်၊ မှားရင် တင်ပြမယ်နော်။ ဦးစေတ၊ ရပြီလား။ ဉာဏဗောဓိ ကြွပြီလား။ ဉာဏဗောဓိ ကြွပြီနော်။ ဒါ၊ ဒါ။ အနောက်တောင်ထောင့်ရဲ့ ဒက္ခိဏာနုဒိသာ ရှင်ပညာသာရ ကြွပါဗျာ။ ပညာသာရ၊ လင်္ကာရ မရခဲ့ဘူး။ အနောက်ရဲ့ အရှင်ကရုဏာဇောတိ ကြွပါဗျာ။ ကရုဏာ mean compassion ပေါ့။ ဇောတိက ဘာလဲ။ Fire။ ကရုဏာဇောတိ။ အနောက်မြောက်ထောင့်ရဲ့ အရှင်ဣန္ဒဇောတိ ကြွပါဗျာ။ မြောက်ရဲ့ အရှင်ရတနာတိဿ ကြွပါဗျာ။ ရတနာတိဿ။ ရတနာတိဿ။ အချင်းပြောင်းလိုက်တယ်။ အရှေ့မြောက်ထောင့်ရဲ့ အရှင်ပညာဝေရ၊ sorry။ ရှင်ပညာဝေရ ကြွပါဗျာ။ ဒါဆိုတဲ့အခါမှာ ဥဒက ရေနိမိတ်ပါဗျာ။ ရေနိမိတ်က နပိုလိန်ပါ။ နပိုလိန်ဖြစ်တဲ့အတွက် ကျွန်တော်တို့တော့ ဟိုက်တဲ့တော့ အမင်း ဟိုရတဲ့ ဥဒကံ ဘန္တေ ဆိုတာနော်။ ပါသာဏနိမိတ် ဟိုရတော့ ဒီကောကလည်းတော့ ဥဒကံ ဟုတ်တယ်။ ဥဒကံ နဲ့ ဥဒကံ ဘန္တေ၊ ဧတံ ဥဒကံ နိမိတ်၊ ဧတံ၊ ဧတံ နပိုလိန်။ ဆရာတော်က ကြည့်နေတယ်။ Direction ခဏ ဖွင့်ကြည့်၊ ဖုန်းနဲ့။ He want to see direction by means of phone. No, no, picture-ore pur-an hundi accurate. Over there. West, north, south. Over there. လူတွေ တည်တယ်၊ သူတို့ နေထွက် ဖြစ်ဖြစ် Ki bare? မှားမှာ မှားလိုက်ကြတယ်၊ ဒီဝိနေ ဒီ ညာလိုက် ပြီးပြီလား။ ခန္ဓာ အစီအစဉ် သုံးရပ် နိမိတ် ကြားရမှာဗျာ။ အနည်းနည်းပဲ အရှင်ဝါနာလင်္ကာရ၊ အရှင်သန္တာတိကလည်း ကြွပါပြီဗျာ။ ဟုတ်လား၊ ဟုတ်လား။ ဟုတ်တယ်နော်။ ဟုတ်တယ်၊ ဟုတ်တယ်။ ဟုတ်တယ်၊ ဟုတ်တယ်။ Puratthimāya disāya kiṃ nimittaṃ? Etaṃ pāsāṇanimittaṃ. Puratthimāya disāya kiṃ nimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Puratthimāya anudisāya kiṃ nimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. ဥဒကနိမိတ္တံပါဗျာ။ Dakkhiṇāya disāya kiṃ nimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Dakkhiṇāya disāya kiṃ nimittaṃ? Anudisā. Dakkhiṇā. Puratthimāya anudisāya kiṃ nimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Dakkhiṇāya disāya kinnimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Dakkhiṇāya disāya kinnimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Dakkhiṇāya anudisāya kinnimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Dakkhiṇāya anudisāya kinnimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Pacchimāya disāya kinnimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Pacchimāya disāya kinnimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Pacchimāya anudisāya kinnimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Pacchimāya anudisāya kinnimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Uttarāya disāya kinnimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Uttarāya disāya kinnimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Uttarāya anudisāya kinnimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Uttarāya anudisāya kinnimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Puratthimāya disāya kinnimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Puratthimāya disāya kinnimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. အဝေးနည်းဖြင့် နိမိတ်ကြားမည့် ဆရာတော်များပါဗျာ။ ဥက္ကဋ္ဌဆရာတော်ကြီး ဘဒ္ဒန္တကုသလပိယ၊ ဘဒ္ဒန္တပိယဒဿီ ဆရာတော်လည်း ဖြစ်ကြပါလိမ့်ဗျာ။ Durottwo nimitto sinnito guribakke Mizoram Bhikkhu Sanghor Upadeshta Priyadarshi Bhante loge ar Kusala Priya Bhante. Puratthimāya disāya kinnimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Puratthimāya disāya kinnimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Puratthimāya anudisāya kinnimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Puratthimāya anudisāya kinnimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Dakkhiṇāya disāya kinnimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Dakkhiṇāya disāya kinnimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Dakkhiṇāya anudisāya kinnimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Dakkhiṇāya anudisāya kinnimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Pacchimāya disāya kinnimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Pacchimāya disāya kinnimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Pacchimāya anudisāya kinnimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Pacchimāya anudisāya kinnimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Uttarāya disāya kinnimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Uttarāya disāya kiṃ nimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Uttarāya anudisāya kiṃ nimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Uttarāya anudisāya kiṃ nimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Puratthimāya disāya kiṃ nimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. Puratthimāya disāya kiṃ nimittaṃ? Etaṃ udakanimittaṃ. အခမ်းအနားအစီအစဉ် ငါးအရ ဆောင်ခဲ့သော ဆန္ဒကို သံဃာတော်၊ အခမ်းအနားအစီအစဉ် လေးအရ နိမိတ်ဆိုသော သံဃာတော်များ မိမိနေရာသို့ ကြွလို့ရပါပြီဗျာ။ အခမ်းအနားအစီအစဉ် ငါးအရ ဆောင်ခဲ့သော ဆန္ဒကို သံဃာတော်က လျှောက်ရပါဗျာ။ တပည့်ပါရဲ့ ဆန္ဒဆောင်ခဲ့သော သံဃာတော်မှာ သစ္စဇောတိနာ၊ အာယသ္မတာ သစ္စဇောတိနာ။ Āyasmatā Saccajotinā chando dinno, tamahaṃ saṅghassa ārocemi. Dutiyampi āyasmatā Saccajotinā chando dinno, tamahaṃ saṅghassa ārocemi. Tatiyampi āyasmatā Saccajotinā chando dinno, tamahaṃ saṅghassa ārocemi. Iyan olode ei village council-o bidire iyot ekkan adamottun bhante ikko icche de, te tenware tada piri, te idu sondo dide jiyegoi, ei sondoan olode Ongo idu mui jani donge te amare onumoti diye, sondo diye, manoniyo bhikkhu songho sondo di mui bhikkhure janangor, iye hone. အခမ်းအနားအစီအစဉ် ခြောက်အရ သိမ်သမုတ်မည့် အစီအစဉ်ပါဗျာ။ တပည့်ပါရဲ့ ပထမ ကမ္မဝါဆရာတော်များမှာ ရှေ့တိုးပြီးတော့ ရှေ့တိုးထိုင်ပါဗျာ။ Closely sit down. Ar ikkunu olode main iyan ecche, indi udde ijara de diye no bujju. Hona de jiyan to sare de hone kanala yo ho ha ho no ari bo. Jurore ta uri use. ကမ္မဝါဆရာတော်များမှာ အရှင်ပိုင်းတာလင်္ကာရ၊ အရှင်ဝန္တာလင်္ကာရ၊ အရှင်သနာတိကတို့မှ ဝိအားကြောင့် ဖြစ်ကြပါလိမ့်ဗျာ။ စားလိုက်ရပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Yāvatā samantā nimittā kittitā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho etehi nimittehi sīmaṃ sammanneyya samānasaṃvāsaṃ ekuposathaṃ. Esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho. Yāvatā samantā nimittā kittitā, saṅgho etehi nimittehi sīmaṃ sammannati samānasaṃvāsaṃ ekuposathaṃ. Yassāyasmato khamati etehi nimittehi sīmāya sammuti samānasaṃvāsāya ekuposathāya, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammatā sīmā saṅghena etehi nimittehi samānasaṃvāsā ekuposathā. Khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho. Yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekuposathā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ ticīvarena avippavāsaṃ sammanneyya, ṭhapetvā gāmañca gāmūpacārañca. Esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho. Yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekuposathā, saṅgho taṃ sīmaṃ ticīvarena avippavāsaṃ sammannati, ṭhapetvā gāmañca gāmūpacārañca. Yassāyasmato khamati etissā sīmāya ticīvarena avippavāsāya sammuti, ṭhapetvā gāmañca gāmūpacārañca, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammatā sā sīmā saṅghena ticīvarena avippavāsā, ṭhapetvā gāmañca gāmūpacārañca. Khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. သာဓု၊ သာဓု၊ သာဓု။ ဒုတိယ ကမ္မဝါဆရာတော်များပါဗျာ။ ဥက္ကဋ္ဌဆရာတော်ကြီး ဘဒ္ဒန္တကုသလပိယ၊ ဆရာတော်ကြီး ဘဒ္ဒန္တပိယဒဿီ၊ အရှင်ဓမ္မသီရိတို့ ဖြစ်ကြပါလိမ့်ဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Yāvatā samantā nimittā kittitā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho etehi nimittehi sīmaṃ sammanneyya samānasaṃvāsaṃ ekuposathaṃ. Esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho. Yāvatā samantā nimittā kittitā, saṅgho etehi nimittehi sīmaṃ sammannati samānasaṃvāsaṃ ekuposathaṃ. Yassāyasmato khamati etehi nimittehi sīmāya sammuti samānasaṃvāsāya ekuposathāya, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammatā sīmaṃ saṅghena etehi nimittehi samānasaṃvāsā ekuposathā. Khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekuposathā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ ticīvarena avippavāsaṃ sammanneyya, ṭhapetvā gāmañca gāmūpacārañca, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekuposathā, saṅgho taṃ sīmaṃ ticīvarena avippavāsaṃ sammannati, ṭhapetvā gāmañca gāmūpacārañca. Yassāyasmato khamati etissā sīmāya ticīvarena avippavāsāya sammuti, ṭhapetvā gāmañca gāmūpacārañca, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammatā sā sīmā saṅghena ticīvarena avippavāsā, ṭhapetvā gāmañca gāmūpacārañca. Khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. ကာရိယကမ္မဇဆရာတော်မြတ်ပါဗျာ။ ဘဒ္ဒန္တစိနာပိယဆရာတော်၊ အရှင်ညာနာဗောဓိဆရာတော် ဆရာဒီကလည်း ပြကြပါလိမ့်ဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, yāvatā samantā nimittā kittitā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho etehi nimittehi sīmaṃ sammanneyya samānasaṃvāsaṃ ekuposathaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yāvatā samantā nimittā kittitā, saṅgho etehi nimittehi sīmaṃ sammannati samānasaṃvāsaṃ ekuposathaṃ. Yassāyasmato khamati etehi nimittehi sīmāya sammuti samānasaṃvāsāya ekuposathāya, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammatā sīmā saṅghena etehi nimittehi samānasaṃvāsā ekuposathā. Khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekuposathā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ ticīvarena avippavāsaṃ sammanneyya, ṭhapetvā gāmañca gāmūpacārañca, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekuposathā, saṅgho taṃ sīmaṃ ticīvarena avippavāsaṃ sammannati, ṭhapetvā gāmañca gāmūpacārañca. Yassāyasmato khamati etissā sīmāya ticīvarena avippavāsāya sammuti, ṭhapetvā gāmañca gāmūpacārañca, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammatā sā sīmā saṅghena ticīvarena avippavāsā, ṭhapetvā gāmañca gāmūpacārañca. Khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. ခန္ဓာစီစဉ် ခဏ ရကျောင်းလာသော သံဃာတော်အရှင်မြတ်များမှာ မေတ္တာတော့ ပြေတဲ့ ရွေးဖွဲ့ပြီးစေရပါဗျာ။ Sroddhaban dayokkun, tomar je manuchun agon, tarare phone guri hoi di pariba. Sima ano je phone guri hoi di pariba, tara e pariba guri. Subide jigun agon, tarare phone guri hoi di pariba, subide no guribo, sima ano je guri. Te ekkuno ami bhikkhu songho olode Koroniyo Moitri Sutrobo hoi dibong, bekkune sroddha gurine uri suni thago. Se pore Panchashil, tar pore bhumiyan utsorgo guri dibo bhante, tar pore olode ami aro Buddho sason sribiddhi kamona gurinei onusthanan thum obong. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabba dukkha, sabba bhaya, sabba roga, sabba antarāya, sabba upaddava vināsantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti.